जय जंगु, जय लिंगु, जय पेरसपेन, समदिरक जय सेवा। नन्ना इदु कैमरात मुने, इतके मी मुने वायवल कारणम मंता। बतल इतके नेटलु कुलगणना इनवल चालू कीसर मंतर तेलंगाना गवर्नमेंट, मावा तेलंगाना स्टेट नगा। बारितके कुलगणना इतके माकु 2011 कीतर मंतर, इनके मल्ला 2024 ता कीसर मंतर ते। बारितके उंदी कुलम नगा बच्चिर मंतर पब्लिक। अद कुलम नगा ऊरा मनुगड बतल, ऊरा बतकाम किंतेर, बाम पिसर मंतर इनवल करिकियन साटी, अनिकुनु ऊरकु फंड्स सियन साटी। इतके उंदी कुलमुंग बचले अवसरम मंता, ऊरा पिसगति बान मंता इनवल सूडांते। पिसगतिता विचार सूडन साटी अनि ऊरा कुलम मनुगड इत्तेके ऊरा कुलम इनवलु कम्मी आसेर मंतकी, सेलेते बड़ेम आसेर मंतकी, अद कुलम नगा उंडे कैटेगरी इत्तपु इत्तेके इनके SC, ST तगा रिजर्वेशन इंतर सूडा, अगा SC तगा इनके ABC इन रिजर्वेशन किंतर, डिवाइड किंतर इत्तपु। इत्तेके इद कुलगणना तगा करेमांता ऊरकु। इत्तेके बच्चीर जनलकु मत्तेके ऊरकु अद कुलम नगा ऊरकु बदु कैटेगरी सियाना, A, B, C इनवल मनांता इत्तपु। इत्तेके ऊरा पिसगतितुन बट्टी ऊरकु उंदी कैटेगरी केटाइंचवल मनांता। अदेन साटी इदु कुलगणना अनि उंडे बय वेले मंता इदु कुलगणना कीवल कारणमु। तानगा मतलकु फर्स्ट बद मतम नगा बच्चिर मंतर इनवल कीसर मंतर तो। तेके माक ऊर समदिरक बेरे हिंदू, मुस्लिम, सिख, जैन, बौद्ध, क्रिश्चियन इता मंता। बती माक बतल इत्तेके ST इनवले मंता, बती माकु सेपरेटगा उंदी पोरल इनवल सिल्ले। माकु इद प्रभुत्वम नगा, भारतदेश प्रभुत्वम नगा, गवर्नमेंट नगा, माक प्रत्येकिंची मतम ना पोरल सिल्ले। अतलिते जस्ट ST इनवल मंता। इदु माकु कोया पुनेम गोंडी धर्म इनवलु दोसना इनवलु कम से कम सोडिता 2-3 साल नलु प्रयत्नम कीसर मंतर। अदु बारी प्रयत्नम कीसर मंतर इत्तेके इनके दूसरो वालिरगा बतल इत्तेके हिंदू, मुस्लिम, बौद्ध, सिख, जैन, क्रिश्चियन इनवडगा ऊरकु प्रति उंदी मतमुंकु उच्चु फंड्स इनवलु सेंट्रल गवर्नमेंट सीवल आसर मंतते। माकिर सियाना उंडे मल्ला रिलिजन, एट्थ शेड्यूल इंते तेलुगु वालिरकु, हिंदू वालिरकु एट्थ शेड्यूल तगा ऊरा भाषातुनु, ऊरा गोष्टिनुनु गवर्नमेंट नगा एट्थ शेड्यूल इनवल माले। इत्तेके ऊरकु संबंधिंचिन एजुकेशनतुंग संबंधिंचिंद आई, ऊरकु बच्चोरु फंड्स इनवल केटाइंचवल गिर मनांता। इनके एट्थ शेड्यूल तगा मावा पोरल, मावा भाषा दोस्तेके माक बतल लाभम मनांता इनवलु प्रस्तुतम इनके महगा जंगुबाई चैनल तोर ओरु दादल कोशित कीसर मंतोरु। अगा मिरड़गिरे महकवच्चु। एट्थ शेड्यूल तगा बच्चो लाभल मनांता, बारी मरट एट्थ शेड्यूल तगा मावा लैंग्वेजनु जोड़े कियाना इनवल अगा चर्चिंचोल आसी मंता, वीडियोस गिर मंता, मिरड़गिर सूडवच्चु। तान वल्ला एट्थ शेड्यूल तगा मावा लैंग्वेज दोसवल वल्ला माक बच्चो लाभलक इनवलु खूब वेले मंता तब इनके माकु गूडतल नाटनल पित्तेके यूनिवर्सिटी वेरी मावरे मंदवच्चु। एट्थ शेड्यूल तगा मावा लैंग्वेज दोस्तेके इत्तेके टीचरक मावरे मंदवच्चु, डॉक्टरेट पोंदतुरु मंदवच्चु, PhD कियवच्चु। चीनी तब इनके मावा कोयना हकनागा दूसरो जातितुरु, दूसरो समाजनुरु वासी वेहांतरते तेलुगुते, मा कोईतुरु एक्को साड़ते सुनुरु बारी, अर्थमाय। अर्थमातेके प्रति वरो सोनले ट्राई कियंतो, कोशित कियंतो। तेलुगुते वेहतेके, हिंदीते वेहतेके बतल समझ मांता, समझ माय। मा कोयने वेहतेके खच्चितंगा कांडिगल केंजांतोर, केंजिकुनु तान समझ मासिकुन सार बतल वेहतोर इते अद काम कीसी वांतो मला साड़ते। अगटल चुडुडल नर्सरी तालते 10th वेरी मावै लैंग्वेज मतके वोरु कंपल्सरीगा उंदी रूट नगा उंदी स्थायदा हुड़ियांतोर। अदे तेलुगु तगा मरट सूडटु, तेलुगु वालिर बेरे बद्दो बावु रूटकना दांतेर बती मरटु अचोर करिते गिर बती माकुंदी सरी लागो इतके माकु अदु दिमाग नगा उद्वस उंदी। चा बच्चोंगो लाभल्क मंता एट्थ शेड्यूल तगा मावा भाषातुन जोड़ी कीतेके चीनी तप्पु माकु सेपरेटगा माकु उंदी मतमना पोरोल पादे कोया पुनेम गोंडी धर्मता रिलिजन इतपु। अदु दोसाना। इदु कुलगणनतगा मावा बद्दु मतम इनवलु मरटु एंट्री कियन साटी मरटु प्रति उंदी नाटे पाटलल अनि देवरी अनि अदु नाटनुरु युक्त वयस्सु, यूथ वालेरु। फर्स्ट गूडतकु नाकु वड़कित इत्तेके बैकबोन इत्तेके जरा गट्टी स्तंभं वाल इत्तेके यूथ मना अंते। ऊरु अनुकुंत काम कंपल्सरी किया परा अंते। सायंत्रम ऊरु इनके डिस्कस कियना। इदु नेटल चालू कींतेर काबट्टी मरटगिरे नेटल गूडते चर्चिंचना। चर्चिंचुकुन इदु रिलिजन गुरिंची वड़कना। इतेके मावा मतम इन कीतेके माकु इच्चो लाभल्क मंता। मरट तोल्ले राजलिर मत्तेर इनवल गोष्ठी मंता बती माकु इनके बताई सेल्ले, बोमिनाल सेल्ले, बतंगे सेल्ले, अटेंडर तल आई वॉचमैन आई ताम बतंगे अचुर पुड़से सेल्ले, दूसरो जातुर पासी बोंतेर काबट्टी, इनवल तान चर्चिंचना। मावा माकु सेपरेट मतम मत्तेके मा कंपल्सरी मावा माकु उंदी सरी पुटांता, माक बतल अइते फंड्स वांतंगा माक आइदे वांता, मरट बानगिरे कीसा परांता। इनके मरटु इतल गोष्ठी, इदु मोका मल्ला वायो। इतल मोका मल्ला वायनते मल्लोंडे 10 सालकी 11 सालने मल्ला कींतेर तब। अचों सालकुन रोपो माकु सूड़ा इनके तेलंगाना प्रभुत्वम मत्ता बचमो कीता 10 सालकुन रोपो। चाना अंता तब। तेके मा पज्ज मतरोर गिरे मरटु ऊरकुन वीडसी सोंदवाकने आतल रेंजना मंतेर तब 10 सालकुन रोपो। चान 10 सालकु मल्ला वायो काबट्टी मरटु इनकेने इदु गोष्ठितुनु मावा मतमना अनि मावा माकु रिजर्वेशनतुन गुरिंची चर्चिंचुकुनु इदु कुलगणन सर्वेतगा मरटु आतल गोष्ठी लिही कियना इनवल नावा इचुर आशा मंता। मिरटु हर नाटे प्रति उंदी नाटे पाटलल देवरी अनि यूथ कांड्री तरसु चर्चिंचुकुनु, तान वल्ला लाभल्क बतल मंतंगा अव चर्चिंचुकुनु, मावा कोया समाज बतल कींता अइते, अद समाजुन मोत्तम बत कोरकुना अंता अइते, अदु मतमना रिलिजन तगा मावा कोया पुनेम की, सेलते गोंडी धर्म बतलते लिही की कठिन तेर अइते, अद खच्चितंगा कियना इंजरे नावा आशा मंता। ओके दोस्तों, कंपल्सरीगा चर्चिंचना प्रति उंदी नाटे बारते के संगल्क मंता, संगल्क द्वारा आतेके आई, सेलते पाटलल देवरी अनि पाटलल देवरी प्रति नाटनूर महाजन समदिरे, तेन प्रति वरु पालुगुंदना, पालुगुंचुकुन चर्चिंचतेकेने, इद मरट इनवल, मरट आशिंचवल खच्चितंगा बच्चोरो उचुर तेर बती आयर। सेलते माकुनु इंकेड़ गिरे सूडटकी दूसरो समाजनूरु, दूसरो वर्गमनूरु माकुनु पदे दुर्सेर मंतेर। अनि इगे उंदुंदी विषयम बदलितेके कल्लु उनवल गिरे जरसी कमी कियना। बारते कल्लु उट्टेके मरटु बागन सोनवटु, बदे विचार सूड परवटु, केंज परवटु। चिद्दुंदी मंता। इदु उट्टेके मात्रम मरटु उंडे मरिंतके पज्जना अंतट बती मुन्ना आयवटु। इद कंपल्सरी चर्चिंचवल मंता, इद मतमना रिलिजन अंता अनि मावा माकु रिजर्वेशन अंता। इद कुलगणनता कंपल्सरी मावा माकु प्रत्येक मतमना मरट लिही कीवल अवसरम मंता। इद हर उंदी नाटनूर कीसिकुनु अनि संगमनगा मंडल तगा बद संगम अइते चोकोट मंडलतुन उंदी सोई ताकसींते अद मंडल लेवल तलु चर्चिंचुकुनु मा मंडल तरपुना मोमटु इद मतमना पोरोल लिही कीसे मंतम मावा कालमनगा इंजर चर्चिंचुकुनु डिस्ट्रिक्ट लेवलता गिरे कियना इनवल नावा चुडूरे आशा मंता। मिरट बतल इंतिटो अइते मी गोष्ठितुनु मी कमेंट रूपंगा नाकु सारकिंटु मंजे ननगिरे मल्ला उंडे वड़की अर्था गोष्ठिनुनु उंडे वायवली गोष्ठिनुनु गिरे सूडिसकुनु ननगिरे मीकु उंडे इता गोष्ठी उंडे वेहका इंजरे नावा आशा मंता। इच्चोरे नावा वेहवाल। ओके दोस्तों, समदिरकु जय सेवा।